Hubba thalathatin li hubbi li thalathin. Allah akan cinta kepada tiga kelompok manusia. Satu miskin kada sombong, dua kaya kada kikir, tiga anum sudah kembali ke jalan Allah. Bughdi thalathin wa bughdi li thalathin. Kebalikannya, Allah akan benci kepada tiga kelompok manusia. Satu miskin sombong, dua kaya kikir, tiga tuha kada mau kembali ke jalan Allah. Ada tukang beca, mohon maaf, sidin ni pekerjaan membeca. Setiap hari sidin membeca. Di tengah perjalanan sidin ni batamu lan kakanakan SMP tu ditabrak urang. Kakanakan nang umuran SMP ditabrak urang. Lalu kadada nang menolong. Sidin berinisiatif sendiri, maka ditolong sidin, dibuat sidin dalam beca, dibawa sidin lah ke rumah sakit. Jar doktor, siapa nang bertanggung jawab ini, Kai? Aku, jar Kai. Karena pian bertanggung jawab, maka pian harus membayar semua biaya rumah sakit. Jar Kai, berapa biayanya? 300.000. Karena sidin membeca, sidin kadada duitnya 300.000. Lalu jar sidin, ini KTP ulun, dokter, ulun mencariakan duitnya dulu, dokter, lah. Jar dokter, pian bawa ja KTP pian, Kai, kaina pian bila ada duit, antar ja ka sini. Akhirnya Kai bulik bapikir, kemana ja Kai mencari duit. Ingat bahwasanya baisi bini nini, nini ini baisi tabungan 6 tahun. Bini sidin paninian baisi tabungan 6 tahun. Nah, jar sidin, nini biniku ni ada baisi tabungan 6 tahun ni. Tapi hakun jua kah dipacah tabungannya ni. Lalu Kai memuji-muji nini, wahai nini, istriku yang tersayang, jar Kai. Uma, jar nini, tumben banar nih pina basayang-sayang nih. Kanapa, Kai? Aku kada ingat lagi ngaran ikam, jar Kai. Kadada pang dalam kisah nih, tambahan aja nang ini. Dikisahkan Kai kaini, kaini. Karena nini ini taat dan birroh suami. Nah, nini ini taat dan birroh suami. Ibu-ibu lan suami itu harus taat dan birroh. Pian mohon maaf nih. Memandang suami ja pian pahalanya besar. Nah, apalagi sidin guring, kasiannya lakiku ngini guring. Guring mengaruh liur basi hibak. Ya, itu pahalanya besar. Suami memandang pian. Nah, suami ja memandang bini, bini dapat pahala. Apalagi sidin himung, wah, subhanallah banar ini, biniku ni pina bungas banar ini. Nah, pahalanya besar. Ini memandang bini tetangis. Bila melihat bini berubuyan banyu mata. Bukan kasian melihat bini, takutan melihat bini ini. Napa nang bini mata menciling, gigi mengarikut. Baja nang laki ini memakan ka mikrofon manusia. Ibu-ibu tuh kalau suami datang bekerja, lalu keuyuhan, jar nang laki, ulahkan pang banyu, umanya, aku banyu. Lalu bini tu mengulahkan banyu, ini disuruh, disuruh suaminya. Maka itu pahalanya sama dengan tiga kali mengkhatamkan Quran. Nah, besar ibu-ibu pahalanya. Disuruh laki, tiga kali khatam Quran. Nang kada disuruh, suami datang bekerja, lalu berinisiatif sendiri maulahkan banyu, ini pahalanya sama dengan berjihad di jalan Allah dan mendapatkan, insya Allah, ibadah haji dan umroh nilai pahalanya. Sekarang umroh imbah Covid ini bisa naik nih, bisa 60 jutaan umroh nih. Pian kawa enam kali sehari umroh, enam cangkir ulahkan laki nah. Imbah tu sariki laki, gula habisan.